Bol oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong hơrih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Đei minh tơdrong hlĭch chrơp lu bơ̆n ngăl 'bônh kơ hiơt hiong. Minh nơ̆r krao khan tơgŭm kư̆m hơtŭt 'bơm ăn kơ lơ bơngai păng pŭn hiôk đei tơ'bôh lơ hloh kiơ̆ kơ thoi lu bơ̆n tơchĕng. Kơplah lu bơ̆n krao khan tơgŭm bơngai ayơ noh, sư đei pơthim tơdrong pŭn hiôk na pơtrơp tŭk tơiung bơngai nai. Na pŭn hiôk đơ̆ng thoi noh na pơthim ăn rai lơ hloh. Mă tơpă, Kră Yang yua iŏk đơ̆ng nơ̆r krao khan tơgŭm đơ̆ng lu bơ̆n wă pơih ăn tơdrong pŭn hiôk ăn kơ lơ bơngai jŭm dăr kư̆m đei sơng iŏk tơdrong chơt hiôk. Năr 'nâu, năr mă 17 khei 1 sơnăm 2026. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Richard Spangler, kơ̆l 'bai Pŭn hiôk tih tơpă. Kơplah đei akŭm hơdai tŭk tơiung đon lui đei mơ̆ng kơtơ̆ng klah song nơ̆r lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei lăm Luka chăl 6 trong 38. Iĕm athei mơnat tơgŭm đe na 'Bok Kei-Dei kư̆m mơnat tơgŭm iĕm mơ̆n. Sư gô tơgŭm iĕm lơ tơpă kư̆m dang lĕ đe ăn đĕch kơ iĕm minh kơmŭng 'ba 'bĕnh blai rơkah rơkai. Iĕm tơgŭm đe dang yơ, 'Bok Kei-Dei gô tơgŭm iĕm dang noh mơ̆n. 'Bok bơtho sư đei klah song nơ̆r pơma thoi âu. Sư đei gơnang kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu đei krao khan kơ dôm lu tơmam pơyơ̆r kơ Kră Yang. Na kơlih kơ thoi noh đei minh 'măng, sư đei mơn Kră Yang đei tơ'blŏk kơ sư. Sư đei juăt kơ krao khan ki sơ̆ oei tam mă tôm mah. Tơplih kơ apinh đơ̆ng Kră Yang tuh ăn pŭn hiôk ăn tơmam kơ kơdih, sư kăl kơ krao khan kơ bơngai tơgŭm sư wă kơ lu sư đei tơdrong pŭn hiôk păng pơtrơp hơlăng hơmrah asong tơmam ăn kơ đe. Kơlih kơ thoi noh, sư đei Kră Yang chông anhăk hlôh jrŭ să hloh dơ̆ng. Ưh kơ sĭ krao khan ăn kơ bơngai tơgŭm sư đĕch păng 'blŏk dôm kơ lu bơngai noh wă kơ lu sư kư̆m đei ăn pŭn hiôk, hơpơi kơ jơhngơ̆m hơlăng hơmrah thoi noh rai lănh să. Sư khan tơdrong noh jơ̆ pŭn hiôk tăl mă pêng. Kơplah pŭn hiôk ưh kơ dơ̆ng 'bơ̆t pơthim đĕch, na hrei âu đei rai lơ hloh dơ̆ng. Tơdrong 'nâu đei tơ'bôh đơ̆ng blŭng a sơ̆. Kră Yang hơkat kơ dôm lu tơmam athei đei plei păng rai đei lơlang lơlap hloh dơ̆ng. Kư̆m đei pơma thoi âu, Kră Yang bơ̆ jang kiơ̆ kơ sô̆ pơthim rai lơ hloh. Ưh kơ sĭ gô Sư tuh ăn pŭn hiôk ăn kơ lu bơ̆n, mă kơplah lu bơ̆n krao khan apinh Sư tuh ăn tơdrong pŭn hiôk ăn kơ bơngai nai. Tơdah lu bơ̆n krao khan thoi noh, kư̆m tơm kơ đơ̆ng tơdrong pŭn hiôk noh, lu bơ̆n gô đei rai lơ hloh. Yua kơ thoi noh, kơplah bol pơyơ̆r 1 lăm 10 păng dôm tơmam, athei krao khan apinh Kră Yang tuh ăn pŭn hiôk. Na yak thim minh yak dơ̆ng, athei krao khan apinh Kră Yang tuh ăn pŭn hiôk kơ dôm lu bơngai tơgŭm bol. Kơsơ̆ năr noh, inh đei krao khan thoi noh kơ tơmam pơyơ̆r inh. Akăn inh ngăl jĭ jăn, tơdrong noh pơm kơ sư ưh kơ đei gơh bơ̆ jang 2 sơnăm bơih. Bơnê kơ Kră Yang, Sư oei wei rong ăn kơ lu nhôn tơmam tôm mah kăl yua. Lu nhôn hăm 'bok thây pơgang đei drơ̆ng iŏk akăn inh apinh tơdrong tơgŭm gah tơdrong jĭ jăn jo po. Na akăn inh chih hla bơar gơih kơ bơngai bơ̆ jang lăm tơring. Hla bơar đe ưh kơ drơ̆ng iŏk, akăn inh gơih dơ̆ng tăl mă 'bar, păng pơkă gô bơ̆ jang lăm giĕng đơ̆ng rŏng. Truh tơ năr pơkă, inh mơn inh ưh kơ kăl pơma kiơ, kăl kơ tơoei thĕng hrĕh krao khan lăm jơhngơ̆m ăn kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng bơtho chông anhăk. Kơplah lăng lu hla bơar, bơngai bơ̆ jang khan rŏ lăng akăn inh gơh iŏk jên đei tơgŭm, păng lu nhôn gô băt hơđăl lăm 10 năr tơnăp. Mơ̆ng kơtơ̆ng thoi noh, klo akăn nhi hiôk chơt păng bơnê kơ Kră Yang. Na 3 năr đơ̆ng rŏng, bơngai bơ̆ jang gah tơdrong noh roi tơbăt tơdrong hiôk chơt. Bơngai bơ̆ jang tơ kơpal đei pơdrơ̆ng bơih. Yă âu pơma khan juăt kơ tơdrong 'nâu tơ 2 khei 'mơ̆i na đei ăn jên kơ 2 sơnăm adrol. Na đơ̆ng rŏng kơ noh gô ăn jên lăm rim khei. Lu nhôn chơt hiôk păng bơnê kơ Kră Yang. Hlĭch tơpă, đei 1 giĕng đơ̆ng rŏng, bơngai jang tơdrong noh krao dơ̆ng, nơ̆r sư hlĭch dêh, sư ưh kơ hlôh yua kơ kiơ mă jên đei pơdrơ̆ng 'bônh thoi noh. Klo akăn nhi mơ̆ng na hơdrôt tơpă, đơ̆ng rŏng kơ noh, lu nhôn iŏk jên đêl hơdrol noh 2 sơnăm, thoi kơ Kră Yang đei pơkă khan gô wei rong. Bơnê ư-ang kơ Kră Yang, tơdrong juăt kơ gô 70 năr 'mơ̆i, mă lei Kră Yang đei tơgŭm tĕnh hloh lăp 10 năr đĕch. Lu nhôn pơyơ̆r 1 lăm 10 kơsô̆ jên đei iŏk noh, păng krao khan dơ̆ng lăm jên pơyơ̆r noh, chang gô Kră Yang pơm thoi lăm tơdrong chang hlĭch chrơp 'nâu. Inh 'maih wă tơgŭm buăl thoi âu. Rim wơ̆t pơyơ̆r 1 lăm 10 dah pơyơ̆r kơ Kră Yang tơmam kiơ nai, athei apinh Kră Yang tuh ăn tơdrong pŭn hiôk kơ tơmam mă buăl đei pơyơ̆r. Na pă minh tơdrong dơ̆ng, athei krao khan kơ lu bơngai tŭk tơiung tơgŭm buăl kư̆m đei Kră Yang tuh ăn tơdrong pŭn hiôk. Păng dah gơh, athei mơ̆t tơ lăm tăl mă pêng, krao khan kơ đĭ đăng lu bơngai gô đei tơgŭm noh mơ̆n, wă kơ tơdrong pŭn hiôk ling lang đei 'bĕnh blai. Na buăl gô lăng 'bôh tơdrong hlĭch chrơp Kră Yang pơm lăm chăl arih buăl. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, apinh Ih pơih jơhngơ̆m kon ưh kơ sĭ krao khan ăn kơ kơdih kâu kon đĕch, mă kư̆m 'blŏk kơ dôm lu bơngai tŭk tơiung tơgŭm kon dai mơ̆n. Apinh Kră Yang tuh ăn jơhngơ̆m pran 'nao păng pŭn hiôk lăm chăl arih lu sư, wă kơ jơhngơ̆m hơlăng hơmrah păng 'mêm mơnat đei tơ'bôh ăn lơ hloh kơ jơ̆p jang anih. Hơpơi kơ chăl arih kon đei hơdai lăm tơdrong pŭn hiôk noh mă Ih yua wă pơlung, tŭk tơiung păng 'bĕnh blai ăn kơ lơ bơngai. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, băt kơ kiơ jơ 'nâu Kră Yang oei krao wơ̆n buăl pơih nơ̆r krao khan tơgŭm kơ lu bơngai đei tơgŭm bơih, păng oei tơgŭm buăl păng lơ hloh kơ noh dơ̆ng. Kơplah buăl 'blŏk kơ lu sư lăm nơ̆r krao khan, Kră Yang gô yua tơdrong noh ba truh tơ tơdrong pŭn hiôk ăn kơ lơ bơngai nai dơ̆ng. Hloh kơ noh dơ̆ng, buăl gô 'bôh Kră Yang bơ̆ jang lăm chăl arih buăl 'lơ̆ng tơpă. Sư gô tuh tơdrong pŭn hiôk ăn kơ buăl. Na đơ̆ng buăl, tơdrong pŭn hiôk noh gô pơtrơp ăn kơ lơ bơngai nai. Kư̆ kơ thoi noh, na gô đei lơ tơdrong pŭn hiôk hloh kơ noh dơ̆ng. Lăm sơnăm đei hlôi bơih, tơdrong bơ̆ jang Oneway đei lơ tơdrong pŭn hiôk đơ̆ng Kră Yang tuh ăn, đơ̆ng tơdrong krao khan tơgŭm hơdai bơ̆ jang hăm lu bơngai lui kơ Kră Yang jơ̆p jang anih. Wă kơ đơ̆ng noh đei lơ bơngai Việt Nam mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r Kră Yang, đei lơ bơhngol brŏk tơ Kră Yang, rơbâu lu hơlơ̆p đei sơng iŏk tơmam lăm bơyan Nôel sơnăm 2025. Dôm tơdrong chang hơmĕng đei pơchrang hơdah đơ̆ng rŏng kơ kial hơbŭt păng đak lơ̆p. Dôm lu chăl arih đei tơplih đei pơtrơp tơdrong bơ̆ jang ră roi tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Noh jơ̆ Kră Yang yua iŏk lu bơ̆n wă kơ pơthim dơ̆ng tơdrong pŭn hiôk đơ̆ng Kră Yang ăn kơ rim 'nu kon bơngai, ăn kơ dêh char, ăn kơ adĕch adrung Việt Nam mă 'mêm. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.